E sò pàder a l' sunàa? Eh? A l' sunàa sò pàder? Mio padre, mio nonno, il padre del mio nonno, cioè praticamente l'è del 1700 e rotti che suoniamo noi quelle campane qua. Sèmper ché a Castagneta? Sempre, dopo ma suonata, certo, certo, ma qua che suoniamo noi l'è del 1700, noi l'è 300 agn che s'è ché a Castagneta, prima chi faceva il campanello. Pòta, prima cosa gh'éra, tre campane? Prima che concerto gh'éra? No, perché la chiesa è stata fatta nel 1651. Ho capito, e prima cosa sunàa, cos'è? Quante campane? Gh'éra mia la césa prima del 1651. Ho capito, ma ol sò bisnonno l' sunàa quante campane, sì? Sempre che erano dei campane. Sempre cinque campane. Quindi sò sunàde, sì. Sono quelle di 200 anni fa, sì, sono ancora quelle che suono io adesso. Sempre quelle. Ho capito. Pronti? Che?